Ou la fine shanté, ou sa va ? Ou la répété, ou la ? Ah, si, sa in pé. Non, non, alé, sé in pé, parske sa, ouais, ékout, moin, Zénès Komèla. Ah, Zénès Komèla, sa, non ? Zénès Komèla. Atann, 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 sa, ouais, ékout, bann la, in. Koman sa va ? Ah, sa va, mé sa va, sa va. Zénès Komèla ? Zénès Komèla. Zénès Komèla. Mé ousa i sort sa, lo non la, Zénès Komèla ? Troi Mar. Troi Mar. Bann la di amoin sa i sort loin, sa ? I sort loin. Ah bon ? Bin, non, pa moin ki kont, sé la monté. Oui, sé la monté. Oui. Na bokou pou monté pou ariv Sint-André. Ah, mé lé bon. Ah, na désant osi, non ? Oui, na désant osi. Lé bon, alor. Lé bon. Ouais. É bien, i sort. Kosa zot i fé konmsa, zot ? In ? Kosa zot i shant konmsa, zot ? Bin, nou shant, fé kréasion, la, bann mizisien lé la. Bin, nou, zot la, nou, zot la. Bin, ékri shanson. É pi, zot i akonpagn amoin, dèrièr. Ouais. É nou na plizièr tit ankor, mé ma tir bientô. Pétèt ma shant promié album, ma tir, sé ou. Ah bon ? Ou koné pi ou ? Ah bon, mi koné pi, na konbien zané ? Na plizièr zané, Zénès Troi Mar, kan nou la tir Bakoua la-o. In ? Ouais, ouais, ouais. Ah, ouais. Promié album, nou lé avèk ou. Mi koné, mi rapèl sa. Bin, oui. Mé lé vié, sa, o moin 7, 8 an. Oui, oui, promié. Ah, ouais. Ah bon ? Bin, promié album, nou la tir avèk ou, vni, pi momon laba, é Bakoua, Lorloz. Ah, oui, oui, mi rapèl. Mi rapèl. Zénès Komèla. Zénès Komèla. Zénès Komèla, in. Zénès Komèla. Na in gro lékip dèrièr zot la. Ah oui. In. Ah, bon. Bin, bin. É, mi lès zot shant in kou, mi arvien, moin la. In, lès zot shant in morso. Lé bon ? Lé bon ? Lé bon. Ok, alor, in. Anvoyé. Alé, anvoyé. Bèl-sèr la ariv la kaz, la komans a mayé. Moin la di mon bèl-sèr, èl pa dan mon ménaz. Bèl-sèr la ariv la kaz, la komans a mayé. Moin la di mon bèl-sèr, èl pa dan mon ménaz. Bèl-sèr la ariv la kaz, la komans a mayé. Moin la di mon bèl-sèr, èl pa dan mon ménaz. Moin la di mon bèl-sèr, arèt, ou la di la fé. Moin la di mon bèl-sèr, mé arèt, ou la di la fé. Moin la di mon bèl-sèr, mé arèt, ou la di la fé. Moin la di mon bèl-sèr, mé arèt, ou la di la fé. Moin la di mon bèl-sèr, mé arèt, ou la di la fé. Moin la di mon bèl-sèr, arèt, ou la di la fé. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou lé konm la mèr kèp. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou lé konm la mèr kèp. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou lé konm la mèr kèp. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou lé konm la mèr kèp. Sa fé, sa fé. Alon, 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 alon. La di mon bèl-sèr, é ou fé plèr mon kèr. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou fé plèr mon kèr. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou fé plèr mon kèr. Moin la di mon bèl-sèr, mé i fo plèr mon kèr. Moin la di mon bèl-sèr, i fo plèr mon kèr. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou fé plèr mon kèr. Moin la di mon bèl-sèr, mé i fo konprann amoin. Moin la di mon bèl-sèr, mé i fo konprann amoin. Moin la di mon bèl-sèr, mé i fo konprann amoin. Moin la di mon bèl-sèr. Bèl-sèr la ariv la kaz, la komans a mayé. Moin la di mon bèl-sèr, èl pa dan mon ménaz. Bèl-sèr la ariv la kaz, la komans a mayé. Moin la di mon bèl-sèr, èl pa dan mon ménaz. Moin la di mon bèl-sèr, arèt, ou la di la fé. Moin la di mon bèl-sèr, mé arèt, ou la di la fé. Moin la di mon bèl-sèr, mé arèt, ou la di la fé. Moin la di mon bèl-sèr, mé arèt, ou la di la fé. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou lé konm la mèr kèp. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou lé konm la mèr kèp. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou lé konm la mèr kèp. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou lé konm la mèr kèp. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou lé konm la mèr kèp. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou lé konm la mèr kèp. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou lé konm la mèr kèp. Moin la di mon bèl-sèr, mé ou lé konm la mèr kèp. Kasé, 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 kasé lé rin. Hey, hey, hey. Dèryèr in pé kan mèm. Amoin, mé mizisien dan lé zané 70. Ah bon ? Fé lontan, misié, la mizik. Mé ou pé pa pèrd la min dopi dan lé zané 70. Mi éséy. Hein. Nou lé la pou éséyé. Oui. É sak nou yèm aou, nou fé in big up Kanal Austral. Lé bon. É ou lé la, ou néna vréman in kèr ouvèr pou tout le moun. Lé bon. La pa rienk di konmsa Kanal Austral, hein ? Hein, atann la, arèt in pé, parske sa fé plèr amoin la. Oui, mé Kanal Austral, non, mé koné, si ou kontinié, sa fé plèr amoin. Kanal Austral, sa vé dir, dolo i koul tou lé zour avèk lamour. Ah, bèl é bien alor. É nou fé osi in big up, nou fé in ti big up osi, bann marmay Bastèr, é Zolifon, é Kazèrn, Lign dé Paradi é Bwa d'Oliv. Lé bon. Sa sé mon bann pot. Yèm la di konmsa ke fé in big up pou zot, parske le Kanal Austral, sé in kanal lé o top. Lé bon. Na lamour, na santiman dan le kèr. Lé bon alor. Voilà, sé ke nou yèm. Ah, mé sa Kanal Austral, sa lé bien konpri alor. Ah oui, bin nou di la vérité, nou lé la pou di la vérité. Lé bon. Bin nou fé in big up tout le moun, é nou fé in big up pou Kanal Austral. Dakor. Voilà. Bon, mèrsi bien. Nou lé kontan, si in zour ou invit anou pou fé in ti pé, koman i apèl sa ? Bientôt, sa fé la kuizine, non ? Repriz, repriz. Bientôt, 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 sa fé la repriz. Ah bin nou koné pa kan ou invit anou. Mi koné, mi koné, mi koné, sa fé bien la kuizine bientôt, sa. Si ou invit anou, anou nou vien fé in ti pé repriz, fé dans in pé de moun osi, nou fé tango, boléro, tcha-tcha-tcha. Ouais. Nou fé tout mizik nou. Dakor alor. Tout lo moun lé la pou ankès tout la mizik. Lé bon. OK. É nou yèm bien out manièr, ou lé zanti, Zili osi lé bien zanti avèk nou, lé trè bien lakèy, lé trankil. Dakor alor. Alor si na demoun lanvi ni bien oir misié Jean-Claude, parske na dé zan ki parl dé ou, la di, ah, la di misié Jean-Claude, tiens, in zour i fo nou sa voir li. Bin lé bon. Mi fé in big up osi in ti madam, mi koné pa tro son non. Koman i apèl sa ? Li vann in ti pé... Ah, li néna in ti zafèr, li vann la viann. Li di, mi fé in ti big up pou li, mi koné pa son non. Bin voilà, bin de tout fason, madam li vann la viann. Oui, madam li vann la viann, la di, mi fé in ti big up pou li, li yèm bien Kanal Austral. Bin lé bon alor. Voilà. Bin voilà, lé fé. Hein ? Lé fé. Bin voilà, lé bon, OK. Voilà, nou sé kontan, nou fé in big up tout le moun. Dakor alor. Tout le moun, Bastèr, Saint-Pierre, La Ligne Paradis, Bastèr, Bois d'Olive, nou fé tout. Michael lé mon gran kamarad, nou fé in big up. Dakor alor. Lé bon. Voilà. OK, alé, à bientôt. É si in zour la bezoin anou pou fé in ti lanbians, par égzanp, zour de l'an, pou Noël, nou vien, nou amiz anou in ti pé. Nou na tango, boléro, et cetera. Lé bon. La, misié Toto la di anou fé in ti tango pou li avan li sava. Lé bon, mi oir ali, lé bon alor. Bin voilà, bin apré si ou désid ou fé la bas avèk nou, bin nou lé la pou sa. Bien sûr. Lé bon. OK. Alé, nou artrouv in instan, nou sa fé in morso. Alé. Zélès koméla, pou mariaz, pou badinaz. Anou zélès koméla, nou pran mariaz pou badinaz. Anou zélès koméla, pran mariaz pou badinaz. Anou zélès koméla, nou pran mariaz pou badinaz. Li di kan néna kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Li di kan néna kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Li di kan néna kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Li di kan néna kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Vréman kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Vréman kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Vréman kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Vréman Kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Ou koné kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Ou koné kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Ou koné kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Ou koné kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Bèl-mèr, fé pa tralala, di a mon do, mi yèm pa sa. Bèl-mèr, fé pa tralala, di a mon do, mi yèm pa sa. Bèl-mèr, fé pa tralala, di a mon do, mi yèm pa sa. Bèl-mèr, fé pa tralala, di a mon do, mi yèm pa sa. Li pa dovan la kaz, ou atann tine si kritiké. Dovan la kaz, tata son lang, kabri pran dovan ou. Li pa dovan la kaz, ou atann tine si kritiké. Dovan la kaz, tata son lang, kabri pran dovan ou. Anou zénès koméla, nou pran maryaz pou badinaz. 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 Ou koné kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Ou koné kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Ou koné kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Ou koné kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Ou koné kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Ou koné kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Bat in pé la min, lo pèr, bat in pé la min. Tès, tès. Anou zénès koméla, ki na kinz an, nou yèm pa sa. Anou zénès koméla, ki na kinz an, pou in badinaz. Anou zénès koméla, ki na kinz an, pou badinaz. Anou zénès koméla, nou pran maryaz pou badinaz. Anou zénès koméla, nou pran maryaz pou badinaz. Anou zénès koméla, nou pran maryaz pou badinaz. Anou zénès koméla, lamour, lamour, lamour lé dou. Dépi kan nou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Dépi kan nou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Dépi kan nou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Vréman kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Vréman kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Vréman kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Vréman kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Ou koné kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Vréman kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Vréman kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Vréman kan ou na kinz an, lamour, lamour, lamour lé dou. Mèrsi. Bonsoir, koman i lé ? Mèrsi d'avoir invit anou, hein. Ouais, la manièr sa va. Konpagn Mésyé Mario. Ouais, mèrsi Mario, la, voilà, la, ben. Nou, sa va, ben, koman, mèrsi, in ti pé, la mizik, sé inivèrsèl. Ouais, o piano. Oui, voilà, la mizik, sé inivèrsèl. Ouais. É moin, mèrsi, in ti pé a droit, a gosh, kom di, a droit, a gosh, mi vé dir. Ouais, mi yèm la mizik. Mi yèm la mizik. É mi fé plézir anou, nou fé in ti lanbians, épi, nou, dan la mizik, la, tan ke nou na in ti pé la tèt, anfin, mé sé in pasion, épi amizman. Lé bon. Voilà, OK. É mèrsi d'avoir invit anou, é ben, a la proshèn, pétèt. Lé bon. OK, alé, alé, alé. Kom dalon la di, nou lé la mèm mèm. Nou lé la mèm mèm. Mèrsi d'avoir invit anou. Lé bon. Big up, hein, tout le monde, sa i koné amoin, hein. Lé bon. Alé, la fami, tout. Éloïse. Li lé sa dan fon la. Aswar la, pou nou zoué maloya. Éloïse. Éloïse. Dan fon la, aswar la, pou nou zoué maloya. Eloïse, désann dan fon la, aswar la, pou nou zoué maloya. Eloïse, pran ton kayanm, moin pran mon roulèr, pou moin shant maloya. Eloïse, pran ton kayanm, moin pran mon roulèr, pou moin shant maloya. Eloïse, dan la mizik, néna la zoi é la gété. Eloïse, dan la mizik, néna la zoi é la gété. Eloïse, kan la ariv sir sèn, la fé bouzé la zénès koméla. Eloïse, kan la ariv sir sèn, la fé bouzé la zénès koméla. Eloïse, kan la ariv sir sèn, la fé bouzé la zénès koméla. Eloïse, kan la ariv dan bal, la fé bouzé é sa réyoné. Eloïse, kan la ariv dan bal, la fé bouzé é sa bann réyoné. Eloïse, désann dan fon la, aswar la, pou nou zoué maloya. Eloïse, désann dan fon la, aswar la, pou nou zoué maloya. Eloïse, pran ton kayanm, moin pran mon roulèr, pou moin shant maloya. Eloïse, pran ton kayanm, moin pran mon roulèr, pou moin shant maloya. Eloïse, désann dan fon la, aswar la, pou nou zoué maloya. Eloïse, désann dan fon la, aswar la, pou nou zoué maloya. Zot tout i dans alor? Hein? Oui. Ah bon? Na lontan zot i dans, Zénès Koméla? Non, c'est pas longtemps. Konbien d'tan? Bah, il fait à peu près quelques mois que nou dans. Ah bon? É zot i antrèn toultan? Oui. Oui. Hein? Konbien d'foi par semèn? Trois fois. Trois fois par semaine? Ah bon, alors, é kèl morso zot i antrèn? Les morceaux de Zénès Koméla? Non, sur les séga, maloya. Ah bon, d'accord, alors, OK. Lé bon, alors. Dann lé voir zot dans in kou, alors. Lé bon. Ah, ou sé koman? Maëlia. Et toi? Asmira. Et toi? Shaina. D'accord, alors, lé bon. Mé mi lès azot alé dansé, alors. Lé bon? OK. Bat in pé la min, lo frèr, bat in pé la min. Bat in pé la min, lo frèr, soi toi malé la. Bat in pé la min, lo frèr, bat in pé la min. Bat in pé la min, lo frèr, soi toi malé la. Aswar zénès, toi malé la, pou nou donn in léspoir. Aswar zénès, toi malé la, pou nou shant dann kouloir. Aswar zénès, toi malé la, pou nou zoué maloya. Aswar zénès, toi malé la, pou nou shant maloya. Bat in pé la min, lo frèr, bat in pé la min. Bat in pé la min, lo frèr, toi, toi, malé la. Bat in pé la min, lo frèr, bat in pé la min. Bat in pé la min, lo frèr, toi, toi, malé la. Ékout son son lèr, sa i rézone dan ton kèr. Ékout son son kayom, ou va voir sa lé kayom. Ékout son son kèr, sa i ral até anlèr. Ékout son pétision, sa i donn até la lésion. Bat in pé la min, lo frèr, bat in pé la min. Bat in pé la min, lo frèr, toi, toi, malé la. Bat in pé la min, lo frèr, bat in pé la min. Bat in pé la min, lo frèr, toi, toi, malé la. Akat in ti dansèz, a koman i tourn lo rin. Akat in ti dansèz, a koman i tourn lo rin. Akat in ti dansèz, a koman i tourn lo rin. Mèm lo pié atèr, sa i san pa la doulèr. Akat in ti dansèz, a koman i tourn lo rin. Mèm lo pié atèr, sa i san pa la doulèr. Bat in pé la min, lo frèr, bat in pé la min. Bat in pé la min, lo frèr, toi, toi, malé la. Bat in pé la min, lo frèr, bat in pé la min. Bat in pé la min, lo frèr, toi, toi, malé la. Aswar, zénès, toi, malé la, ou nou donn léspoir. Aswar, zénès, toi, malé la, ou nou sort dan lo noir. Aswar, zénès, toi, malé la, ou nou shant maloya. Aswar, zénès, toi, malé la, ou nou zoué maloya. Bat in pé la min, lo frèr, bat in pé la min. Bat in pé la min, lo frèr, toi, toi, malé la. Bat in pé la min, lo frèr, bat in pé la min. Bat in pé la min, lo frèr, toi, toi, malé la. Bat in pé la min, lo frèr, bat in pé la min. Bat in pé la min, lo frèr, toi, toi, malé la. Bat in pé la min, lo frèr, bat in pé la min. Bat in pé la min, lo frèr, toi, toi, malé la. Alon, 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 alon. Sa fé mama. Alon, sa va. Sa fé. Sa. Je voudrais faire des bisous à ma famille. Voilà. C'est tout? Ah bon? Et à qui encore? Mais la famille est grande. Kisa na dan la famiy komsa? Maman, papa, mes sœurs, mamie et papy et tati. Voilà. D'accord. Bon, allez, bon, alors. Et toi? Bah, pareil, je fais un big up à toute ma famille et mes amis aussi. D'accord. Et toi? Je remercie Kanal Austral de nous avoir invités, ma famille, maman, papa et aussi monsieur Bègue. D'accord. Lé bon, OK. Toultan mi oi azot dan la télé. Mé mésyé Toto é Patrick, Jean. Ouais. É apré, mi koné pa tro lo non, lo mésyé la, Christian. Christian. Ah, li la fé gitar avèk zot la. La, li va fé ankor dan in instan. É apré, lot la, koman i apèl la? Hein, Atouman. Atouman? Ouais. É bin, nou lé kontan oi azot, Toto, tousala. Oui. Promié foi mi oi azot, bin, mi lé kontan, Béana osi, nou lé kontan, ouais. Patrick, tousala. Ah, bin, sé bien, alor. Lé gayar i koné azot in pé. La di, la, néna anivèrsèr Toto. Oui. La di, invit anou pou zoué morso variété, É Mathieu, an afèr, ou koné, sé toultan anivèrsèr Toto, li, hein? Ah bon? Ah oui, sé toultan son anivèrsèr. É tou lé moi, koi, ah, tou lé zour, talèr, prèsk tou lé zour. Oi kan son dégré i donn la, sé tou lé zour son anivèrsèr. Oui, li èm bien sa, li. Oui, apré, mi fé in big up mé zanfan, i abit Jolifon, é Bastèr, Lign Paradi. Voilà, Zénès Koméla. Zénès Koméla. Zénès Koméla. Voilà. Zénès Koméla, néna osi in batèr. Ah, koman i lé, ou? Bin, lé bien. Sa va? Ah, ou, sé pa promié foi ou vien isi? Bin. Nou koné aou dopi lontan, nou. Non, hein? Dopi lontan, mé apré lontan, mani. La batri, sa, ou la fé sa? Bien. É la, mintnan, ou lé avèk Zénès Koméla? Bin, mi éséy partaz in pé. Hein, partaz in pé la batri, donn in pé lo son. Bin, moin, mi doi fé in pé de partou. Lé bon, OK. Alor, dopi konbien de tan la? Pa tro lontan, di amoin, konbien de moi? Ah, avèk bann tonton, nou néna dé, troi ti bout tan, nou koné, nou. Ah bon, dakor, alor. Hein, lé bon, alor. Ziska zordi, bon. Ouais. La désid fé in ti afèr, mi di, si zot lé sérié, bin, sa va. Sé sérié, sa va. Sé pa sérié, non, sa va pa. Sé pa sérié, sa va pa, i rès atèr. Ah non, i rès atèr. Ouais, bon batèr, ouais. Ah, ou néna la mizik dan zorèy, ouais. Non, dan zorèy, dan la po, tout. Dan la po, tout, ou néna la mizik. Éséy, éséy. Éséy. Hein, ouais, ouais. Ou fé batri dopi tan pti, ou non? Bin, tan pti. Ouais. É kèl morso ou yèm bien bat, séga oubien? Oh, in pé de tout. In pé de tout. Ouais. Lé bon. Agard Toto laba la, sé konmsa, li sa bat dési. Mé sa zoué son shanson, in instan, la. Sa zoué son shanson? Bin, la, nou, li zoué son shanson. Hein. Ah, alon alé, alon alé, alon alé. Agard sa. Toto. Ah, bin voilà, la, in bagèt é tout. Fo pointé lo sak, fo pointé lo sak. Sé lo sak néna zafèr dedan, hein ? Ah, voilà, la, la, lé bon, la. Alor, koman ou apèl ? Marie-Lourde. Marie-Lourde. Ah, Marie-Lourde, ou shant alor osi ? Oui, mi shant osi. Ou fé in bonpé zafèr, medley séga, medley antiyé, zouk, tout, tout. Voilà. Tout, mi lans tout, mi anvoy tout. Ou anvoy tout. Mèm langlé, tout, mi anvoy. Tout langlé, tout. Fé dans demoun, alor. Voilà, sé sa. Ah, dakor, dakor. Moin lé la pou mèt lanbians, moin lé la pou partaz sak mi resan, sak lézot i resan. La mizik, sé in partaz. Dakor. Oui, bien sûr. Sé in gran monn. Ouais, ouais. É tousa, ba, kan ou lé avèk, otan ou gingn, otan ou donn. Voilà, exactement. É kan ou fé plézir lézot, ou fé plézir aou. Lé bon, lé bon. Ba, voilà, sé sa. Ah, di amoin, ant zouk, séga, reggae, slow, sa, kèl ou préfèr ? Tout lé bon. Ah, tout lé bon. Moin la poin préférans. Ou fé pa de jalou ? Non, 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 non. Ah, ouais. É ou shant dan bann soiré konmsa dopi lontan oubien ou la komansé ? Non, dopi lontan. Dopi in ti moman. Mi suiv mon mari. Ouais, ouais, ouais. Sé gras a li ke, ba, a di amoin, bin, oui, bin, ou yèm dansé, dakor, parske avan, moin té fé lanimasion devan, avèk lé grann jup de kréol é tousa. Apré, di amoin, bin, shanté, ou vé pa ? Mi di, atann, mi sa aprann shanté, apré mi vien shanté. Apré ou vien. Voilà. É la, ou la balans lo bann rob, é ou la mont dési sir sèn tout de suit. Ah oui, ah oui, ah oui. Hein ? Touzour lo rob, hein, lo rob lé zoli. Non, ou la balans lo rob, ah non, li anlèv lo rob a ti flèr, li la mèt dot shoz dési pou gingn alé shanté devan konmsa. Voilà, sé sa. Hein, dakor, alor. Partaz vréman dé shoz ansanm. Ouais, ouais. É sa, bin, ranfors lo koup, é ranfors plin de shoz. Bien sûr, bien sûr, mi konpran, lé gran, alor, hein. É sa, ou yèm bien, in medley, séga é tousa, ou yèm bien sa. Ah, oui, bin, sé sa La Rényon, hein. Ah, sé sa La Rényon. Ah, moin, konm di, moin la bingn dedan dopi tan pti. Ah. Donk, lé parti. Kan lé parti, lé parti, hein. Kan lé parti, lé parti. Ah oui. Lé bon, alor, OK. Bon, bin, lé bien, alé, nou artrouv alor. Merci beaucoup, allez, big up tout le monde. Merci d'avoir, big up tout le monde, hein. Big up, allez, à bientôt. Famille, maman et tout, hein. Bisous. Papi, maman é tout. Ah, oui, tranquilos. Lé bon, bonne soirée. Tranquilos. Lé bon, alé, au revoir. Au revoir. Sé ki se basis la, gosh la ? Ah, mon Dieu, oui, sa sé in basis de gosh, sa. Hein, ou zoué in gosh ou ? Ba oui. La bas, sa ou la fé sa, non ? Ba oui, mon domèn sa. Out domèn ? Oui, oui. Hein, ah bon, hein, dakor. Moin, mi zoué, mi shant an mèm tan. Ou shant, ou zoué tout an mèm tan. Oui, mi zoué an mèm tan. Donk, zoué la bas é shanté an mèm tan. Ba oui. Bin, lé konpatib, sa, lé pa konpatib, sa. Ah, moin, normalman, in basis i shant pa avèk. I shant pa. Non. Bin, si ou rogard ali, ou va trouv ali. Ah, lé bon. Li pran ou ? Li pran ou ? Madame, li va dir ou. Lé bon, OK, alor, hein, lé vré sa, alor, in basis i shant avèk tout li. Oui, oui, shant, li néna in klip, li. Néna in klip, tout. Ah, ou sé koman, ou, non ? Marité. Marité ? Oui. Lé bon, alor. Ou va trouv ali. Ah, lé bon, OK. Tap sur YouTube. Lé bon, ou va trouv ali. Lé bon. Lé bon. Merci bien, alor, hein. Ou la vi, banna, koman lé zanti, la. Ah, alor. Gard tout moun la. Hein, nou néna in pé la, dé roz a la min, tout. Très gentil. Merci beaucoup, c'est gentil. Sa, nou lé kontan. Tout demoun i parl azot laba Saint-Pierre. Bin, nou fé in gro koukou a tout lé pèrsone de Saint-Pierre. Voilà. Zénès Komèla. Bois d'Olive, Saint-Pierre, Basse-Terre, Ravine des Cabris. Voilà, nou fé big up. Kanal Austral avan. Lé bon. Sa sé in kanal dolo, i koul tou lé zour. Ah. Apré, mèm si demoun i kritik, tiens, nou pa la kritik. Kanal Musique tout. Kanal Musique tout. Lé bon, alor, Kanal Musique, lé bon. Hein ? A ou kontinié. Lé bon. La vi i tourn touzour pou ou. Mèm si kritik, lo moun i kritik la, non. Mé la, fo pa kritik. Non, mé fé rien. Non. Ou avans. Lé kritik i fé avansé, konm i di. Fé avansé. Voilà. Kritik i fé avansé. Ba oui. Voilà. Mé moin la apri sa, ou koné ? Ah, moin la apri se parol la. Moin pasé, moin aprann sa. Ah, di, bin, sé ki kritik la, i tonm si li, i tonm pa si nou. Bin voilà. Nou, nou kontinié. Exactement. Kontinié avansé. Kontinié avansé. Voilà, Zénès Komèla, lé touzour la. Touzour la. Touzour la, Zénès Komèla. Touzour la mèm. Alé, nou artrouv, hein. Touzour la mèm. Lavenir sé an avan, mé i fo pa marsh an aryèr. Suivizaman lé souvan, fo touzour gard dèryèr. Gard dèryèr ou, nou mèm ka roulé. Gard dèryèr ou, nou mèm ka soté. Gard dèryèr ou, nou mèm ka zoué. Gard dèryèr ou, nou mèm ka soté. Gard dèryèr ou, nou mèm ka roulé. Gard dèryèr ou, nou mèm ka roulé. Gard dèryèr ou, nou mèm ka zoué.